Miqyaer-euq gaq-eu dawq. Aqdui, Miqyaer-euq maeqshi iqbax tiqpawf-iq taqkhar maqza-eu shawr-eu tsawrjeuq pyeuflarni, mirtsaq tanqkhawr maqbae-euq minav-aer, gaq-eu lafkhoer Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr tserdov taq-euq mae. Miqyaer nae nuima tsaq-awr nuikhanr shir-eu lof-aer, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae aqdui aqyawf-euq zaq pyeuflarni, Miqyaer yawbae ngae nae tserdov taq-euq mae. Aqdui, aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr-euq yawshaef khanqsaer-anr bi jaceuq-eu laer, Miqyaer aqyawf zawr gaq-eu ghaq-anr ghoe-awr aqdui-anr hageuf naeqlaf-euq mae. Aerkhawf, nawmaf-aq, Miqyaer nae tserdov taq-euq heuzir-euq tsawrhaq pyeuf-awr, sanqpaq hawr-eu pirma pyeuf-eu uqtaf, shawr-eu tsawrjeuq tsawrca pyeuf-awr, aqdir Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Khoer-aq, Miqyaer nae mr-euq jaceuq paq-aer ghae-eu garkawv dawqdzawr bimr-eu laer, nawmaf-anr yawzanr-euq lafkhoer nae kurdov-awr, zanqler paq-aer ghae-eu yawshaef-eu lafkhoer sheuqur laf-euq mae. Aqdui-aq, Miqyaer-euq lafzar ma. Yawbae ngae nae aqdui-anr bimr-eu laer laeqhmq taq-euq yawmuiq jeq-anr aqdui mrmr-aer daefni, Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqdui-anr bae naeqlaf-euq mae. Garmanr kaq-eu jawrduq-anr nae Sanqpaq Miqyaer oe-awr, ngamaf-anr heulof-aer aerle-euq mae. Mqmaq maqbyav yarzir ghoer-eu gaq-eu jeq nae nawmaf-anr ngar gaq-awr, nawmaf-anr ghawqshaq gaq-eu jeq-eu lafkhoer, iqnan keuvni ngar sarjax zifluf ma. Nawqma-euq uqma lafkhoer nawr maqcaevler-euq minav-aer, nawq-anr ngar siqnya-awr, nawr maqdaef dovle-euq minav-aer, mirkhanq tsawrjeuq dawqtawvluf-anr ngaq-eu gharduq bingaeq dan-eu gharduq, nawq-anr ngar tserdov taq-euq ma. Aqjeq mirnae aernar-aq, ngaq-euq lafkhoer anr-eu jeq-aq, nawqnae saev-awr, ngaqma-euq uqma-euq lafkhoer jawr ngae, nawr ngaq-anr jeuf-euq mae. Ngar nawq-anr jaceuq ma. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawr ngaq-anr guvlar paq-aer hawr-eu zanqler paq-aer baenaeq laf-euq mae. Nawqnae mr-euq gardeuq-aq, muiqdui dui-eu mae. Ngaq-euq nuima saflar yawmuiq paq-aer siqnya ma. Mirtsaq heu dawqdan ngaq-anr yawmuiq-aer saev-awr jeuf-eu lafkhoer, yawzaf zaf-aer ghae-eu gar ngaq-anr bae ngae, ngaq-euq mawrkawr-aq, nawq-anr nae zaftaq-euq maqngeur-a. Ngaq-euq mawrdo-euq mawrkawr maqkawr ghaq-euq minav-aer, nawq-euq myavnuiv ngaq-anr mawrluf-eu mae. Kharngeur-eu jeq maqpyeuf lar-euq minav-aer, ngar yadaef yajawr-eu arnan aryamq deuq khawf, dawqtawvluf nawq-euq sanqbof-eu lafkhoer bofanr taq-euq mae. Miqyaer-or, nawr ngaq-euq gharduq sharnoeq naeqlaf-euq jeq poeq-eu gar naeq-aq, kharngeur-eu jeq sawrluiv ngae, arnavni huiq-eu nga. Ngar nawq-euq nuinoeq heudeuq gui-eu le laer nar-aq, kharshuif myavmaqtser myaq-eu gar yamawr taef-a. Ngar noeqlar ngae khawf, nawqnae jawr ma.